မင်္ဂလာပါ။ Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chaw ngaˬ hk'awꞈ nawˉ ve venˇ chi awˬ hk'aw lo Laˇ Cha venˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ bon kanˉ te paˍ hpaˆ nyiˇ chi awˇ ve saˍ laꞈ yaˇ shaˆ, ngaˬ hui teˇ cuˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh chaw kanˉ ca to nyi to la ve le chi teˇ pawˆ ha lehˬ jaˇ le, peuˬ awˬ jaˇ ha lehˬ ha k'a ha lehˬ jaˇ te te ve chi teˇ pawˆ teˇ k'o, chaw ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve chi awˬ hk'aw lo cawˇ yaꞈ sheh awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, Laˇ Cha mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ kanˉ te kuiˬ leh cawˬ kaꞈ shaˉ naˉ lonˉ hpehꞈ ve hk'e te leh chi ngaˬ hui mawˬ ve chi awˬ hk'aw lo venˇ jaˇ awˬ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve ceˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ chi miˬ hk'aw to hk'aw kaꞈ maˇ oˬ ve awˬ hk'aw lo, pa ma 80% chi awˬ Laˇ huˍ yaˇ tiˉ tiˉ law leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ ca guiˇ laꞈ leh ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chi teˇ hkui k'ai sha laˬ sha law leh, ngaˬ hui oˇ chi haiˉ awˬ chi saiˉ chi yanˇ hk'awꞈ laˬ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ka jaˇ taˍ leh oˇ tawˍ mawˬ Htaiˍ paˉ awˬ te laˇ leh, oˇ Laˇ paˉ awˬ te laˇ leh teˇ pawˆ teˇ Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o, aˬ miˍ lawˬ k'awꞈ ciˇ laˇ leh chaw taˆ la ve le chaw kaꞈ hk'a gaˬ gaˬ la law chi, pfuhˆ oˇ kaꞈ leh oˇ kaꞈ gaˬ la law. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve le, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ca guiˇ laꞈ leh chaw kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shiˍ puiˉ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve maˇ k'oˆ leh, Manˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh hk'a dehꞈ chi leh haꞈ yuˬ piˇ g'a ve law leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ leh k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui k'ai gaˇ kuiˬ awˬ ti lo kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai laˇ ve le. Cawˇ hk'aw hk'oˆ lonˉ awˬ hk'aw mvuh lawˬ naˉ hk'aw hk'e awˬ kaꞈ suhˆ chi hawˉ chi suhˆ hteuꞈ lonˉ awˬ kaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve le, ha lehˬ jaˇ peuˬ awˬ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ g'a laˬ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lonˉ ma teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a cehˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ naˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ paˍ leh g'aꞈ chaˍ leh g'aꞈ nyi leh bvuhꞈ tawˆ paˍ ngaˬ hui awˬ viˉ Ca Hpeuꞈ leh Ca Faˆ le, Ca Hpeuꞈ leh Ca Faˆ cawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve le, Laˇ Cha venˇ lo chehˇ taˍ ve chi awˬ viˉ nyiˇ g'aˇ yawˇ hui g'aꞈ yuˬ leh bvuhꞈ tawˆ taˍ ve awˬ ti lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ ehˉ maˇ heˆ law mehˍ, chaw ceuˬ lonˉ law mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Ka la mvuhˇmiˬ leh Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ ve ceˇ leh Australia kaꞈ chehˇ a ve cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi a chaw ceuˬ ehˉ maˇ heˆ law mehˍ, chaw ceuˬ lonˉ law mehˍ taˇ dawˇ nyi ma taˇ ca dawˇ i leh, a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ nyi ma taˇ taˍ pehˆ leh taˇ taˍ nehˬ, ngaˬ hui Laˇ Cha mvuhˇmiˬ lo ca nyi a la le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ha lehˬ tuˬ ngaˬ mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ g'uiˬ kaꞈ hk'a tawˆ tawˆ e k'ai laˇ ve le, awˬ mvuh kaꞈ cuˇ e k'ai laˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ti chi hk'e ve gu teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le ca guiˇ laꞈ leh chi ma ceh sheˍ leh chi teˇ pawˆ